Halo! I banamba nango doo nöö, basi. Ya man, nango doo. Nöö nöö dee banamba baja san pasa aki tu. Fa u taki, womi, ma kë piki u soni fë. Fire, fire. Nöö nöö dë, a fika precies 10 daka u dee banamba baja, boss. Ya man, Céliane Banamba 2021. Wan sëmbë ja abonné eti, wë nöö i abonné. Wan sëmbë ja manda i banamba vidéo fii ko eti, wë nöö i manda ko. A fika precies 10 daka. Dee bakaa ta taa 10 jours. Wë nöö ma kë piki unu dë. Nöö u musu dë a ai. Okee, nöö taki sö. Woo miti 25 mai baka. Un kai wolo. Wolo. Dee banamba boku seei dë a mbei e. Ma ta fëëkëtë unu, hii te mi o ta da unu kendikendi fajafaja kumafa a dë fanöudu. Nöö nöö ta big up hii dee mbei. Dee manda dee baja u de ko, u tanga nöö kaa. Di lobi pa dee ma power we. A di Banamba show aki, Céliane Banamba 2021. Big up da hii dee wan dee baja kaa. Big up da dee wan dee o baja. Lobi ta go miti hii dee lobi wan. De dë a ai. De ta wakti finali. De ta wakti 25 mai. Sö a dë. Ya man. San taki.